Hello guys, apni khan sob ke ami la channel te welcome kuri ase. Aro moi bishi deri hoise vlog nabana tu. Please forgive me for that. Moi, I was stuck in some work, so I could not be consistent enough to make a continuous vlog. And then finally, after a long gap, moi ekta aji tu moi la sati khan bi visit kuribole aise yate. To ekjon ekjon para apni khan ke dikhai dibo. To aji kali to pani khira la season ase, to sabi pura background. Etu moi la background scenario to iman fresh para ulai ase. Aro koa nishina etu to eku bi nai, hoile bi tai khan friends khan yate olop ahi kena adventure type kuribo koina aha la ase. To apni khan ke dikhai dibo tai khan ki ki kuri ase de. To if I speak in front of them, they won't speak anything, so moi dikhai dibo, sai thakibi. I hope this vlog will be a very interesting one, so please watch till the end, guys. Aro guys, koa nishina etu ase ami la friends, etu pura moi la high school mate ase, purana mate. To tai la naam to tui nijor introduce kuri dibi. Aro tai piche ekta cooking te tai profession ase, to tai ke in charge di dise de cooking la. Bhai aro tai jun ke na. To etu ke to dikhi thakibo, hodai din ami la vlog te miss nokore tai. Finally sati khan para aro tai ke loi kena aha la ase. To etia ki ki banai ase duijun? Local murgi. Acha, kote para? Local murgi. Malik para. Malik para. To etia alu, onion, tomato, ki ki na tai khan kati ase. To kitchen te bi party khan bohi ase. To tate jai sabo. Aro yate sabi guys, both of them, they are also my friend. Etu first wala tu moi la neighbor ase, neighbor plus ekta moikhan high school la mate khan he ase. To ekta ekta para apni khan ke introduce kurai dibo. Firstly, yeah, ifale para introduce kuri dibo. To nijor ke eni koi dibi. Sire, chalo. Moi la naam tu Siriba ase. Siriba. Aro aji murgi cholabole in charge di na ase. To sai, murgi to bishi dangor ase. Ami khan ekjon para khatam kuribo nishina. Etu tat la channel. Etu to directly indirectly moi ke insult kuri ase etu. Aro yate moi la friend, moi la neighbor. To yeah, please introduce yourself. Hi. That's it. Etu ase. Are naam to koi dibi, at least naam to koi dibi. Siroba. Siroba, yeah. Tai tinjun la naam same. Sricham, Siriba, Siroba. Hoi, moikhan la naam olop familiar ase. To confuse na lagibi. Etu Siriba aro tai Siroba and myself, you all know. Ifale ami khan la kitchen ektai howa karne ekta kitchen te bi aro banai ase. To etu jun tamale busy nai sabi. Aro sabi, same old thing, eku alag kiba nai. Hoile bi moikhan recently mas bi lagai dise moi la fishery te. Aro plus sabi, moi la etu bi moi ki ki thola la etu khan bi banai dise moi notun, moi la dada moi jun. To this is new. Etu nohoile alag eku notun nai. Aro moikhan tate bi pabo pare de. O tate na. Ha? Ha. Acha le. Leo. Tate ki ki pakabole ase koile tate na. Chawal banai diba. Oh, chawal to yate para banai dibi. Aro sabji khan na. Asala chicken khan san sa. Aro ifale ami khan la kitchen to, kitchen dikhai dibo. Moikhan yate bi emergency karne yate set up kurina ase. Sabi pura thunga, thunga, thunga. Aro even my dad, sabi tai la left hand te tai khiri kena jokhom pai kena Kiphire te para, Kiphire te jaise last time to tai aro tate jai kena tai khiri kena, hat bhangi kena aise. To apni khan tai ke bi yad kuri dibi. And by the grace of God, tai la injury tu olop solop tu recovery hoi ase. Tai la left la hat te etu bone etu bhangi jaise. Aro etia karne etu ase. Ami la video bishi lamba nabanao ami. Etia ami khan aro niche te jabole ase, to tate bi dikhai dibo. To apni khan sai thakibi. Etia sai, etia tu bacha, etu khan, yate 10ta hatch kurina ase. Aro ami la murgi bi pura khatam hoise de. Duita ama para hatch kurina ase. Aro ekta thakibo. Ekta te 10ta, ekta te 11. Enika paise. Ekla khabole paro hola. Tui moi to aji to mukbang koribo lagibo de. Ahibi. Next time party dangor kura time te apni ke invite koribo lage de. Apni mati la, apni mati. Itu to moi bi muk te para nakoile bi itu to direct ahi jaise de. Sob in charge loi dibo, only 20,000. Acha, itu khali di. Affordable ase to. Saturday offer. Acha, aji to sabi. Moikhan manu choi jun. Choi jun ase to yate para khilibole ase de, guys. Upai nai. Ami khan Naga manu khan to mukbang kora time te thik napai. To etu para khilibole ase, sai thakibi. Chamta ekta tu rakhibi na. Are apni nani dile kote para rakhibo ami? Order kuri na. Ba, chamta nathakile iman dukh pai de. Etia tu aise, dikhise, janise na nohoi? Thik ase, next time. Chilimchi nai ami laga. Ami la chamta nai. Right, thak na. Right la thak na, right chola ase. Serve tu free pala. Acha. To etia para sabi, tai commitment kurise. Moi la chilim ji ani dibo. Aro ami la chamta ani dibo koise. To next time ami etu rukhi thakibo de ami. Sati bi tai la project bishi joldi shuru kuribole ase. To toi ki la khulibole ase? Na secret? Secret ase na? To etu tu upai nai, etia tai reveal nakuribo koi ase. To aste tai ketia tai la project tu start hobo, Tai la farm te bi jai kena visit kuribo aro apni khan ke dikhai dibo. To sai thakibi. To etia after some time mohan cooking kurina tate mas thoribole jabole ase. To etu karne bi sai thakibi. Aro etu ase, mohan la etu local dialect para Tringtrap koi. To Tringtrap para apni explanation kuri, etu ki, English para ki koi etu? Chest ki koi? Chest cover. Tringtrap. Etu English para apni khan najanise koile, etu ke chest cover koi. To etu moi karne bi ekta new word ase. So napahoribi de next time. Moi bi chest cover tu bishi khushi pai de, sade. Aro etu ki kuribo koi etia? Boil kuribo na? Ha, ami khan tu etu khan tu bishi khushi pai de. Kacha para bi khai de to na. Kacha khabole bi bishi bhal ase etu. Sabi, apna, tai etu bhitor te spikes khan bishi ase. Aro etia tai la guti khan bi bishi thori ase. Etu khan dangor hoi kena khiri kena aro alak ghas khan ulabole ase. To guys, etia ami khan la sabji, ami la sadi chef pra introduction dibo, ki ki sabji banai na ase. Chalo. Etu tu dal ase. Okay, dal. Moi Naga manu tu bhat sat bi kiman kiman organic khale bi dal nathakia tu incomplete na. Incomplete. Thakna bi etu use kore. Etu pai use kore. Chalo. Aru tu agere chest cover koi to. Ah, chest cover. Etu Tringtrap. Oi, Tringtrap koi to. Boil na. Aru etu kheti te ase, ingredients eku nai, simple boil. Oi. Boile simple hi mitha na? Oi. Local tu na, simple hi mitha. Yes, yes, yes. Oi. Aru ke last night la mon eel, eel na? Catch kura tu. Ah, eel thora tu. Acha, acha, acha. Pachise to. Alop pachise. Aru etu finally iman dangor rice. Oh ho. Itu khilibole ase ji ami khan. Thali yate ba. Ah, tate right, tik na, mukbang kuribole ase. To, chalo. Etia sabji khan la, bhat sat la introduction tu hoise. Etia ami khan khabole ase. Chalo. So guys, aji mohan mas dhoribole la tu, etu nodi, etu nodi te dhori ase. Aru etia ami khan foundation already uthai dise, tarpaulin lagai dise, aru gol pata tu lagai dise. Yate pani olop pai ase, to yate mati para pon kuribo. And this is how we do while catching fish. The procedure is not so easy. Mas khabole tu iman asani nohoi de, olop kam kurina khabo lage. To sabi, kun aise yate, all the way from Changchor, Mister Lisio. Aro yate sabi. Tan pura case ase de, hoile upai nai. So sorry, yate ase Lisio. Mistakenly. Etu ase, aro yate Mister Siriba. And here is my neighbor, Seroba. Moi la nam tu bishi familiar ase de. Aro moi khan enika mati khundi kene tate lagabole ase. Mas khabole mon ase, etu karne bishi hard working kuri ase tai khan bi. To ifale at least ekta glimpse tu dibi na. Hey, Sero, Sero. Hey. Hello, koi. Itu ase mon la hachi khilibole la. Aro last but not least, moi la cousin boy yate. Aro etia itu sabi, noti already choto hoi kena ase. Hoile bi mohan para tak itu try kuribo. Try kurile to mas thoribole asani hoi jabo. To itu pura noti thori jabole ase ami khan. Tate niche phale para thori ahibo. To apni khan skip nokurina sai thakibi. आगे में बहुत बहुत मज़ा वाला आने वाला है रे, guys. To guys, aji mohan mas thoribole ja tu etu ase. Aro ami khan dhora din te olop bi video vlog kuribole pa nai, kile pani khera karne olop taratari hoise, to imani dhurise. Mohan 2 kg, 2 kg something enika dhurise. To ase dei. Aro players khan tu etu khan ase. Etia tai khan final, final shot tai khan la. To sob ready made hoina tai khan jabole ase. Ka, next time ahibo ta na, pishak chala ta karo. Chalo, na. Next time when you have time. Ami khushi paise, tu khan ahi kena inka visit kura tu. Ah, sure, sure, sure. When you have time. Itu tu apni khan ke, apni khan karne nohoi de etu. Aro yate mas thoribole expert ase etu khan. Sabole normal dikhile bi etu khan abnormal ase mas thoribole. To chalo, to next time log kuro na. Bhal para jabi aro khushi para jabi de rasta te. Bye bye. Chalo. Chalo, okay. Yes, yeah, don't forget to subscribe, okay? Moi la notun subscriber paise. Aro yate all subscriber. Movie ase de. Keep on sharing the love and support. Thank you, thank you. Yes, keep on sharing. And yeah, please continue to do that. And aro, aji la vlog tu yate para khatam kuri dibo. Good night.